সুপ্রভাত। বিশ্ব পরিবেশ দিবসে আজিকার এই স্পেশাল বিশ্ব পরিবেশ দিবস। আজিকার দিনে মাছুঘাটে রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চর উদ্যোগে রাসবাবু মূর্তিগত্ত আমি ফুলর গাছ এবং পাতাবাহার গাছ রুয়ানি অকরলাং বিয়ানে। আজি বিশেষ করে আজিকার অনুষ্ঠানে অ্যাসোসিয়েট প্রফেসর নীলেন সিনহা, বারো শিলচরে পরি যে ওর মাতিয়া যে হাব্বিত আর্টর স্কুল আগো চালার, শিলচর মিউজিক কলেজে আর্টর পরিমল, অইতই হরিদাস বারো তেপের, অইতই মি নিজে থাইয়াই আজি রাসবাবুর মূর্তিগত্ত বৃক্ষরোপণর কামহান আরম্ভ করলাং। আগামী রবিবার আস্তা পথেগ পরিষ্কার করতাঙাই বারো বৃক্ষরোপণ চালিয়ে যায়। গাছ রুয়ানি বারো পরিবেশরে জিংতা করানি, এ উদ্দেশ্যল আজিকার অনুষ্ঠান আমার এহান কন্টিনিউশন থাইতই, গাংহান পরিষ্কার লগে লগে গাছ রুয়ানি। আগামী রবিবার এ পথেগর গজে আমি কাম করতাঙাই, পরিষ্কার করতাঙাই, লগে গাছ রুয়ানিও করতাঙাই। আজিকার বিশ্ব পরিবেশ দিবসে আমি সূচনাহান করলাতাই আমার ফুল গাছ রুইয়া, আস্তা পথেগ হাব্বি আমি ফুল গাছ রুইতাঙাই। রাসবাবু স্ট্যাচু অর্থাৎ স্ট্যাচুগত্ত রাসবাবু আরবিএস রোড এগরে আমি ফুলর গাছলো আস্তা সাইড দেগিরে ফুলর গাছ এবং পাতার বাহারলো আমি সুসজ্জিত করতাঙাই দীর্ঘমেয়াদী পরিকল্পনালো। আগামী রবিবার এগর গজে বারো কাম অইতই রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চ। আমি চেয়া বিশ্ব পরিবেশ দিবসে এই জাগরণ এহান সরকারে নেরগা, প্রতি বছর নেরগা, সরকার আখুলাগই হুদ্দা জোর জবস্তি করিয়া শৌরে ফুল গাছ রুইলে নাইতই, নিজর ইচ্ছাশক্তি থানা লাগতই, বুজনরাংও ইচ্ছাশক্তি থানা লাগতই। আজিকার দিন এহান কমসে কম নিজর সাধ্যমতো গাছ আগতে রুইক পরিবেশরে রক্ষা করানিকা। আজি এ সংকল্প নিয়াই আমার আগে এ উদ্যোগহান রাসবাবুর স্মৃতিমঞ্চ, রাসবাবুর মূর্তিগত্ত মাছুঘাটে। আমি বিগত দিনে আমি বহুত কিছু এসাদে করিয়া গেছিলাংগা এবং করিয়া যিয়ারগা এবং করতাঙাই ভবিষ্যতে। আবার তা ইলতাই যেগি জাগ্রত মানু অগি হুদ্দা আহে দিলে লমই। মানুরে জোর করিয়া কোনোদিন করানি নাইতই, অন্তরেত্ত যদি না জাগের কাম করানির বাস্তবমুখী, ওহান হইলে আমি এ পরিবেশ এহানরে রক্ষা করে নোয়ারতাঙাই। এ দুনিয়াহানাত কতগো মানু আছি, যেগিয়ে বিশ্বর পরিবেশ দিবসে না বাসিয়া অনবরত কাম করিয়া দিতারা, বৃক্ষরোপণ করিয়া দিতারা। আমি আমার হাব্বিত্ত ডাঙর উদ্দেশ্যহান মাছুঘাটর পথগর এন্ডিবানগর চারিদিকে দুই সাইডেদে আমি দেহেছিলাং আগেকার বুজনে তেরার গাছ, যেতা তুলার গাছ রুইয়া গেছিলা। আজিও ও তুলা অতাত্ত আমি প্রতি বছর তুলা ধরিয়া প্রত্যেক বুজনে যে সাধু ক্ষমতা অনুযায়ী আকেগি গাছ রুয়াছিলা। এন্ডিবানগর এবাকা হয়তো পথগো অছে পিডাব্লিউডি রোডগো। কিন্তু ও দিন উতা এবাকা আমি না দেহিয়ার, নতুন প্রজন্মরাং ওহান এবাকা উক্তা না দেহিয়ার। তবু হুকাং চেষ্টাহান করিয়া নুয়া জেনারেশনরাং এরে বৃক্ষরোপণ, এহানরে আমি কন্টিনিউশন নেই থই, পরিবেশরে যদি জিংতা করতে গেলেগা এহান প্রয়োজন। প্রত্যেকগই যতটুক পারি নিজর ঘরে কমসে কম গাছ আকেগি রুই বা যদিও না পারিয়া ফুল গাছ আগতে রুই, এহান যদি চেষ্টা করিয়ার আমি সমস্ত গাঙহানরে পরিবর্তন আনে পারতাং। আমার এই উদ্দেশ্য নিয়াই আজিকার রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চ মাছুঘাট এ উদ্যোগলো কাম করিয়ার এবং কাম করতাঙাই এবং কাম করিয়া যিতাঙাইগা। আমি এ পথেগরে কমসে কম পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন করিয়া হাব্বি ফুলর গাছলো রুইয়া আস্তা গাঙর এ পথেগরে, আরবিএস রোড এগরে আমি এরে দীর্ঘ 5 বছরর ভিতরে পরিকল্পনা মতে আমি এগরে সুসজ্জিত করতাঙাই। এহান আহান আমার রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চর উদ্যোগহান। আমারতা ইলতাই কারে কুঙগ না বাসানি, নিজে কাম করিয়া দেহুইক, বাস্তবমুখী কাম করি। আজি বিশ্ব পরিবেশ দিবসে এহানেই উদ্দেশ্যহান, যেগো যেগো পারিল মতো কমসে কম ভিটাগত হেনু গাছ আগ রুয়ে, যে কোনো ফলর গাছ আগ রুয়ে, নাইতে নাইলেও পাতাবাহার আগ রুয়ে, নাইলে ফুলর গাছ আগ রুয়ে। এহান শৌর ভিতরে বরাদিক, বারো বুজন নিজর শৌরে কমসে কম গাছ রুয়ানির মানসিকতা এহান জাগে। নাইলে আমি এই পরিবেশ এহানরে, বিশ্ব পরিবেশ এহানরে ভারসাম্য অইয়া যারগা। আজিকার আমার উদ্যোগহান ইলতাই বিশ্ব পরিবেশ দিবসে নিজরে পারিল মতো যে কোনো গাছ আগ রুইক। ওহান হইলে আমার এ ভারসাম্য রক্ষা করতে এহান প্রয়োজন। আমি গাছ কাপিয়া লম করে নিয়ারগা, কিন্তু রুয়া নেই আছে। এ পরিকল্পনাহান বহুত বছর আগেত্ত মি কাছাড় যুব প্রগতিশীল সংস্থাগর তরফেত্ত আগে শিলচরর ভিতরে অনেক জায়গাত গাছ রুয়াইয়া গেছিলাং। আজি গাছ অতা বহুত ডাঙর অইয়া ছায়া দের, ফুল ধরের। এহান আমার দীর্ঘ 20 বছরেত্ত মি চালিয়া যাউরিগা। এবাকা মি মোর গাঙর ভিতরে এ পরিকল্পনা বাস্তবায়িত করানিরকা হতনাহান ও কাং হতনা। আশা করুরি এ হতনাত আমি সফল অইতাঙাই। আগামী রবিবার দিন আমি সম্পূর্ণ এ পথেগরে ফুল গাছ রুইতাঙাই এহান মাতিয়া আজিকার আমার সিদ্ধান্তহান দিলাং। আজি যেগি যেগি এ কাম এহানাত মোর সহায়তা করেছিলা, অ্যাসোসিয়েট প্রফেসর নীলেন, তেপেত, হরিদাস, পরিমল, নিপেন, তানুর যে সহযোগিতা এবং উদ্যমী ডাক আহানাত আয়া তিলইতারাগা, এহানরে মি সবসময় সাধুবাদ জানাউরি। আমি এরে কতগাহান থাইলেও আমি সম্পূর্ণ এরে পরিকল্পনাহানরে বাস্তব করে পারতাঙাই। আগামী দিনে আমি সফল আহান অইতাঙাই। আশা থউরি আমার কতগর এরে যে প্রচেষ্টাহান গাঙরে পরিবর্তন আনতে সাহায্য করতে। এহান মাতিয়াই আজিকার বিশ্ব পরিবেশ দিবসে রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চর এ উদ্যোগ এহানরে সফল করানিকা আমারে যেগির সহায়তা বা ডাক আহানাত আহায় পারলা, বিয়ানাত হুদ্দা ডাকলাং আজি রাহাই, ওহানকা মি তানুরে ধন্যবাদ দি, অশেষ ধন্যবাদ।